Sa di sini dia cium beta delapan kali. Dia cium pas skali. La dia bilang, "Wah, nanti saya kembali lagi sekali." Beta dapa dia Jakarta, dia seng beta, su seng kanal beta. Dia bilang kalau maestro harus naik pesawat gratis, pi beli buku-buku di toko gratis, apa semua harus ikut. Beta pulang, sudah maestro, dong tanya beta, tau tanya beta ini, "Pak, sapa yang antar Pak ke sini?" Dia bilang, "Antar seorang pada seniman, sedang Tuhan Yesus jua tidak dihormati, apalagi seorang seniman." Jawab itu betul. Yesus yang lebih harus dihormati, seng hormati. Nanti apalagi seniman dong hormati. Tidak ada penghargaan sih, tidak ada. Mungkin kalau di Jawa boleh. Dari belakang dong bataria beta for apa, for turun, tunggu di kantor gubernur, for turun sama-sama deng orang-orang apa tu, penyanyi. Basudara semua, selamat sore. Ini beta, Reza Syaranamual, di IG Live. Nah, sore ini ada bakudapa dengan Opa Bing Leiwakabessy. Kasi suara dolo, ada tamang-tamang banya. Sapa tu? Ini katong dua ni, katong dua saja. Iya, mas, sapa yang pung suara baru tu? Beta pung suara, ini beta Reza Syaranamual. Oh. Nah, ini Nyong Bing Leiwakabessy. Iya. Jadi kasi suara sadiki for samua orang di Indonesia, ana cucu di mana-mana saja ada, to. Katong biking sesuatu yang bae-bae, kaget-kaget sore-sore, to. Ya, biasa-biasa saja. Carita lagu do, carita lagu. Lagu apa? Lagu apa yang suka? Oh, lagu apa ni? Hasil Maluku. Hasil Maluku. Pohon sagu itu. Akang pung judul yang sebenarnya apa? Ya. Pohon Sagu ka Hasil Maluku? Hasil Maluku. Akang judul sebenarnya Hasil Maluku. Hasil Maluku. Ya, oke. Kenapa Opa Bing suka lagu itu? Lagu itu beta suka sebab waktu itu, dan kalau terus, di mana-mana di Indonesia yang pohong sagu yang menjadi makanang pokok itu dia Maluku. Iya, itu. Iya, iya. Terus pohon sagu itu juga musti pentingkan. Ya. Walaupun sekarang dia punya hasil kurang begitu banyak atau banyak, tapi itu tetap sebagai satu hasil di Maluku. Ya, ya. Pulau-pulau selatan, Lease dan Seram dan Buru. Ya. Dalam daerah Maluku. Ya. Pohon sagu itu hasil dari Maluku, ya. Ya. Ada deng itu hasil dari Maluku, bukan saja pohon sagu, tapi laen-laen, ada hasil dari lautan. Ya. Pulau-pulau penuh dengan, lautan penuh dengan hasil-hasil. Manyanyi akang boleh, baru bisa ingat. Beta pung. Pohon sagu itu suatu hasil di sebelah timur, di Maluku, di Maluku. Pulau-pulau selatan, Lease, Seram dan Buru. Itu dalam daerah Maluku, dikeliling oleh lautan yang penuh dengan kekayaan. Biru laut suatu ketakutan, tidak dianggap nelayan. Sio Maluku, Maluku kusayang, serta kucinta padamu selama hidupku. Ada orang nyanyi, "Cintaku." Itu dapa kata dari mana tu? Atau musti lain kong menyanyi lain. Ada yang nyanyi begini. Iya. Biru laut, kenapa? Dikelilingi oleh lautan. Loh, itu dikelilingi tu sudah oleh tu. Kenapa pake oleh lai? Dikelilingi oleh lautan. Apa sebenarnya dikelilingi lautan? Iya. Tadi kalau itu salah. Musti, iya, dikeliling oleh lautan supaya babunyi lagu itu bagus. Yes. Bukan bahwa kelilingi salah, yes, tapi salah dengan penempatan untuk suku-suku nyanyian. Ya. Ya. Ya, musti begitu.Ya.Dikeliling oleh lautan yang penuh dengan kekayaan. Biru laut suatu ketakutan, tidak dianggap nelayan. Sio Maluku, Maluku ku sayang, serta ku cinta padamu, bukan cintaku padamu selama hidupku. Yes. Carita satu lai dolo, carita maen di Singapura itu tahun berapa? Lomba itu, lomba. Seng ada lomba di Singapura. Seng ada lomba di Singapura. Seng ada. Ya, lalu yang juara dua tu lomba di mana? Oh, di Jakarta tahun 55. Beta masih umur 32 tahun tu. 55? Iya. Tahun 55. Itu, waktu itu katong bermain lagu, Diciptakan alam pria dan wanita, itu alam pria to? Ya, alam pria dan wanita. Tapi beta seng maeng akang di Hawaiian seperti biasa. Ya. Beta maeng deng stangang, dukung begini. Oh, dukung, dukung, ya. Maeng glockenspiel. Ya, glockenspiel, ya. Lalu belakang Tjo tanya beta, "Iya, maeng bagaimana tadi?" Tjo de Fretes. Ya. Ya. Beta bermain glockenspiel. Iya, maeng bagaimana? Beta main dua oktaf. Ya. Dari belakang dia bilang, "Bagaimana dia bisa dapat fa?" Itu fa tu. Fa begini, memang tidak ada di dalam glockenspiel, tidak ada fa. Ya. Tapi beta maeng dapa fa. Ya. Dia tanya, "Mengapa dapa fa?" Beta bilang, "Lihat. Kalau do dapa sol. Ya, do dan sol, ya. No apa dapa fa? Re. Kalau sol deng fa itu satu not to. Yes. No itu do deng le juga, do deng se, le. Do deng se, le, apa itu?" Wah, dia tahu, baru dia tahu. Keren, keren. Waktu bermain, waktu katorang latih untuk maju tau sebagai nomor 17. Ya. Itu yang saksi di situ. Lihat beta bermain deng stangang di situ. Ya. Itulah Jos Aipassa, ya. Itu penyanyi yang paling hebat. Ya. Bram Aceh. Bram Aceh, ya. Teis Matulessy. Ya, Bram Aceh itu Harvey pung opa. Ya. Iyo, lalu di itu Jack Lesmana. Jack Lesmana, ya. Waktu itu kan Jack. Indra Lesmana pung papa. Iyo, Indra Lesmana pung papa. Ya. Dengan satu tu yang penyanyi for Tjo di Belanda itu, apa nanti? Bob sapa itu sudah, penyanyi itu. Ya. Itu Jos Aipassa dia tinggal pukul-pukul beta, dia lihat beta bermain situ, dia pukul-pukul, dia bilang heran, dia heran setengah mati. Nah, begitu. Ya. Lalu itu katong maju. Ada berapa grup? Ada berapa grup semua? Ya. Berapa grup yang iko semua? Waktu lomba itu berapa grup yang iko? 17, 17. 17. Nomor terakhir. Katong terakhir. Nomor terakhir. Itu sisa tiga dan sisa. Ya. Itu Semarang dengan Bandung. Ya. Selepas Semarang dengan Bandung, habislah katong cuma 17. Ya. Itu festival apa namanya, Opa Bing? Festival seluruh, Festival Hawaiian seluruh Indonesia? Iya, seluruh Indonesia. Nasional, e? Nasional punya? Nasional. Ya, nasional. Juara 1. Juara 1? Juara 1 Tjo de Fretes. Nomor 2, Opa Bing. Opa Bing pi atas nama grup apa waktu itu? Suara Maluku. Suara Maluku. Suara Maluku. Oke. Waktu Suara Maluku, ada, Suara Maluku dari Jakarta, ada lagi Teddy Miguel, ya, dengan dia punya stilis tu, Coy Pereira, itu. Coy Pereira. Dia di Belanda lagi. Ya. Itu tu yang anak perempuannya tu menyanyi deng Sandra. Oh, oke. Andres tu. Andres, Sandra, Andres, Sandra, ya. Deng Rose, ya. Rosy. Rose and Andres, ya. Oke, dia pung papa. Dia pung papa. Oke, for Coy Pereira, iya. Oke. Iya. Itu. Lalu yang sisa-sisa tu, nomor 4 tu, Jack Lesmana. Yo, Jack. Nomor 5 itu, Manado. Ya. Nomor 4 tu, Jack Lesmana, nomor 5 kami itu dari Makassar, ya. Aca Lebrisa. Ya. Lalu nomor 6 tu, Manado, ya. Ui Bun Leng. Ya. Nomor 7 itu Solo. Ya. Nomor 8 tu Coy, apa, sapa Hetaria, Moritz Hetaria dengan dia punya Yang Maluku nomor 2, ya? Rame Dendang. Ya, tapi rame-rame samua tu kebanyakan orang Maluku yang di dalam situ. Banyak orang Maluku. Ya, yang maeng semua. Maluku. Opa, beta tanya satu lai. Dolo parna iring Presiden Soekarno, presiden pertama. Iya. Nah, iring, carita akang dolo, carita akang pung carita tu yang paling bagus tu, karna blom tantu ada orang pribadi iring presiden. Memang, beta rasa tidak ada. Seng ada, seng ada di dalam dunia ini. Waktu Presiden Soekarno, iya. Datang pertama kali sesudahnya Indonesia merdeka. Merdeka. Ya. Dia datang parsis kan beta pung anak kedua ada lahir lai. Tahun berapa tu? Tanggal 11 November tahun 1951. Anak kedua sapa? Ah, itu dia. Ul. Mama Ul, Mama Ul dia lahir, oke, ya, siap. Ah, dia lahir, hampir beta seng bisa pi ka mana-mana lai, sudah pi. Ya. Itu, lalu katong pi nae di kantor gubernur. Di kantor gubernur, di gubernur di atas, hampir segala hari Sabtu katong main di gubernur. Ya, gubernur sapa waktu itu? Gubernur Latuharhary. Masih Latuharhary, ya. Muskita pung mama. Ontua paling senang itu lagu, ya, ya. Beta pung lagu itu, ya, Ayo Mama itu. Ya. Ayo Mama. Ayo mama, mama cinta mama. Oh, ya. Mama, mama, beta, sio. Ontua kalo beta ada, katong, ontua minta bilang, "Bing, lagu Ayo Mama," itu katong masih maeng itu. Ya. Jadi waktu maeng-maeng itu, lalu, seng, itu su liwat itu. Ya. Nah, itu, padahal katong sudah pigi di, katong waktu presiden mo pulang. Ya. Dong su di motor, tong di motor deng tong pung band. Naik motor laut menyeberang ka sablah. Iyo, mo seberang itu belum ada. Kalo waktu itu belum ada jalan lewat Passo. Jadi mo pi Laha lewat, ya, lewat naik motor. Lalu katong deng motor berangkat dengan jua. Tenga-tenga di lautan, lalu ini, apa, ini wartawan. Wartawan. "Coba, ada presiden mo manyanyi, satu orang iring presiden dolo." Ya. Beta lia-lia seng ada orang yang berdiri, beta yang berdiri, beta langsung pikir dalam hati, apa tempo bisa iring presiden, apalagi presiden pertama. Ya. Beta terus berdiri, beta ambel gitar, lalu beta tanya presiden, "Presiden mau menyanyi lagu apa?" Kata mau menyanyi Rasa Sayange. Rasa Sayange, ya. Lagu itu beta memang su biasa maeng itu lagu. Ya. Beta terus stem sama skali, lalu beta bilang, "Pak, saya iring ya." Lalu beta main, cung, cang, cung, cang. Lalu ontua manyanyi, "Rasa sayange, rasa sayang sayange, lia dari jauh rasa sayang." Ontua pantung. Ya. "Jalan-jalan sepanjang jalan, terbang melayang ke pulau yang jauh. Nona manis terbayang-bayang, tetapi nyong tidak mau. Rasa sayang," semua nyanyi terus. Beta inga itu lagu. Waktu beta carita akang for di kepala pariwisata yang sapa dia? Kepala pariwisata, iya, oke, iya. Ah, sudah. Ontua heran setengah mati. Lalu sudah, akang masuk. Lalu baru beta pikir, "Hah, kapan orang bisa iring presiden, sudah pribadi lagi. Ini bukan band." Itu luar biasa, itu luar biasa, ya. Begitu. Luar biasa. Jadi beta, waktu beta pigi bermain di Jakarta, Ibu itu nama sapa, Ibu? Ibu Mutia Muskita. Iya. Mans, Mutia pung mama. Ibu Mans datang. Mans, ya, ya. Waktu beta main, Ibu Mans datang, polo beta, cium. Ya. Kebetulan Ibu Mans tidak kenal beta. Tapi Ibu Mans mungkin kenal Hari Leiwakabessy. Iya, kenal. Ini bapaknya nih. Kalo beta bilang par ontua begini, "Ibu Mans, mana Wisye di mana?" Ontua heran, mana beta tau, tong maeng-maeng di atas, ya. Wisye tu ontua pung ade perempuan, su mati. Ya, ya. Lalu beta tanya, "Ibu, beta mau tanya sedikit dolo. Kalo beta bisa dapat, apa, beta lia di Bapa punya album, ya, itu Presiden Soekarno menyanyi, beta ada iring dengan gitar. Ya. Ada foto di situ. Ya. Kalau beta bisa dapatkan foto itu jua." Lalu ontua panggel ontua ana Mutia tu. Mutia, ya. "Mutia, ingat ya, ini om ini punya mau minta itu, coba nanti dia difoto di rumah," lalu kasi par beta. Tapi datang pi maeng, pi bakudapa kadua kali, ontua deng beta, "Aduh, lupa." Sampe skarang ontua su mati, seng Jadi, beta yang mangkali ada hidup, ya, ya. Kan kalau dia ada, bisa lia ko akang ada. Apakah ada lagi seng ka. Tapi beta inga antua pung janji itu. Ya, siap. Siap. Kalau udah masih dapa, beta ingin skali. Ya. So, foto macam itu, beta rasa sama kali dalam seluruh Indonesia belum ada orang yang iring Bung Karno pribadi, satu orang saja belum ada. Ya. Mungkin band sudah iring, tapi beta, ya, itu saja. Ya, siap, siap. Ya. Satu lai mo tanya apa tadi? Lupa. Tapi Opa Bing ada pesan-pesan apa for generasi sekarang? Iya. Ya, itu paling penting, begini, generasi sekarang. Sebagai seniman yang su bermain sampe seumur begini, beta dapat memberi sebab beta lia di Maluku ini orang kurang memperhatikan akang bae-bae ini. Ya. Ya, musik yang, apalagi Ambon akan menjadi kota musik, akan menjadi, Sudah jadi kota musik. Ya. Tetapi Ya. Ya, terus, seng papa. Sambung dolo. Nanti salam deng Hil gampang dari belakang, sambung ini dolo. Jadi begini. Begini. Ambon su jadi kota musik, ya? Ya, Ambon jadi kota musik. Jadi beta pung suka tu, mari seniman-seniman musik itu harus maju. Yang belum tahu, makin tahu. Yang sudah tahu menjadi orang pimpinan yang tahu-tahu ini. Ya. Jangan ada kritik. Jangan ada kritik. Atasan yang tahu musik, jangan ada kritik mengenai anak-anak di bawah. Ya. Maupun bersama. Sebab begini, kalau atasan di atas yang tua lebih tahu kritik di bawah, berarti nanti dia merasa terserap, dia berhenti tuh. Ya. Hilang. Ya. Hilang habis, hilang, hilang, hilang. Belum tentu itu kritik itu kena. Ya. Mungkin dia punya betul juga, ya. Sebenarnya harus datang kepada dia, "Mari nyo." Ya. Beta seng, akang seng boleh kritik, tapi kasi pendapat. Yang tadi dia dengar kasi pendapat. Tadi se menyanyi begini, akang begini. Seng boleh bilang kata akang musti begini, bukang. Apakah akang musti begini? Coba, mari katong lihat, atur akang supaya akang jadi baek, jadi betul. Dia tidak kekurangan semangat to. Iya. Begitu juga dalam permainan, dalam membuat lagu-lagu, karang-karang lagu-lagu. Toh di lagu-lagu semua itu, itu tidak ada lagu yang menyusahkan orang atau menghina orang. Samua tu membesarkan nama negara, membesarkan Maluku, mari katong lagu, ayo, punya, harus begini, harus begini, yang bagus. Bukan menjatuhkan kata, ana-ana Tanah Tinggi, ana-ana kurang ajar, dan lagu. Sekiranya dengan susu-susu anak, aduh, aduh, jangan. Seng boleh. Itu musti lagu yang bagus. Iya. Angkat nama ini negara, angkat nama. Lagu itu mengangkat hidup manusia. Lagu itu menyertai kedamaian, mengasihi. Bukan mengancam orang atau mengkritik, jangan. Itu sama juga dengan bermusuhan secara itu, secara fisik tuh, secara apa, perang-perangan, apa, jangan. Ya, secara psikis, secara mental, ya. Mental, jangan. Ya, ya. Supaya katong mendidik itu anak-anak baru mulai, mungkin anak baru nanti akan lebih hebat dari katorang. Ya, ya. So, begitu dalam permainan alat. Kalo orang main begitu, jangan bilang kata, "Ah, dia tadi main, bagaimana bermain itu salah." Seng boleh. Pi par dia, mari nyo, "Tadi ale bermain lagu ini tu begini. Kalo coba ale bikin macam begini." Jangan bilang kata musti begini. Coba bikin begini. Sapa e? Tamang, tamang, seng papa. Beta pung tamang yang biasa bawa oto. Coba bikin begini. Lalu dia bikin, lalu dia bilang, dia bisa bilang par ini. Seng, beta pendapat beta begini, begini. Bisa dia punya akord di situ lebih bagus dari katong pung bilang. Iya, iya. Nah, jadi jangan lakas katong mempersalahkan anak-anak. Membangun sesuatu itu mendukung. Anak-anak, mari, dong pung begini, katong atur musti begini, begini, begini. Begitu. Siap. Beta, itu hari kan datang di sini dia bikin sekolah, dia ikut sekolah musik to. Iya. Dia masih membangun-bangun. Beta kasi beta pung lagu ada berapa skali. Dia bawa di sana di apa? Di sekolah itu? Di, siapa, di apa? Semi, Semi itu sudah. Bikin akang. Misalnya bilang beta bikin sekali deng not balok, beta seng usah deng not balok. Beta juga kalo cek mesin seng ada, beta juga bikin sendiri. Tapi beta seng ada alat, ya, karena di sana bikin yang alat bae. Ya. Ya. Lalu dia su bikin akang, ada beberapa lagu. Ada beta bikin satu lagu sekarang. Ya. Nanti beta belakang, ya. Ya. Beta ambil akang. Ambil akang dulu, ambil akang, ambil akang dulu, ambil akang. Oke. Siap. Basudara semua, ini sore yang baik, katong ada mampir sebentar di Opa Bing pung rumah, berkisah, bertutur, bercerita tentang musik di Maluku. Secara pribadi, sebenarnya tentang apa yang antua Opa Bing sudah karyakan. Karena Opa Bing sekalipun sudah usia 90 berapa? 7. 97 tahun ini? 97? 98 tahun ini. 98 tahun ini, betul? Oh, iya? Oh, 98 tahun ini, oke. Kalo orang Cina bilang 99, karena di 1 tahun dalam kandungan tuh su dianggap lahir. Itu sesuatu banget gitu. Dan seng carita ini cuma ada stori saja to, tukel to. Jadi, beta kira ini sesuatu yang baik, katong bisa mereview ke belakang, melihat ke depan. Kalau Ambon dianggap sebagai City of Music, maka apa yang dikaryakan oleh, bukan cuman oleh Opa Bing saja yang sudah dianggap maestro, tapi oleh semua orang, ya, siapapun dia yang berkarya di dalam musik untuk Maluku, di kota Ambon, itu harus dikasih apresiasi. Apresiasi itu tidak harus dalam bentuk hadiah, uang, tapi kesempatan pun adalah apresiasi. Ya, ada beberapa ade-ade yang sudah bermain bagus, punya sesuatu yang baik, itu perlu dikasih kesempatan. Bahasa beberapa teman kemarin, yang main itu jang orang-orang itu saja, orang dingring itu saja. Beta setuju. Dan itu harus diingat, supaya katong semua bisa berbagi sama rata, ya. Kan kesempatan itu sesuatu yang langka, tidak semua orang punya. Dan apa yang terjadi itu sesuatu yang baik. Nah, Opa Bing su ambil antua pung lagu kembali. Coba lagu ini coba dengarkan dulu, ya. Dengar, dengar, dengar. Dapat diterima, saya. Oh, ya, oke, siap. Ambon, kota Ambon, dengan julukan kota Ambon manis, hehehe. Enak, kacamata. Seng papa, kacamata nanti ganti abis ini. Hah. Mata yang musti ganti. Mata ganti itu ya, sadap. Dari muka. Ambon, kota Ambon, dengan julukan kota Ambon manis, hehehe. Manis, manis, manis. Satu kota yang tenang, penuh pemandangan, dan terkenal pula sebagai ibu kota Maluku. Beta seng bisa bilang. Ya, terus. Maluku. Salah. Tapi malu. Turun. Ya, musti kasi naik ke atas, ya. Oh, Maluku. Iya, oke. Bukit-bukit dan teluk memberi hawa yang sejuk, bagaikan berkat pada setiap waktu. Damai dan tenang di sini dan di sana, ramai dan senang ada di mana-mana. Oh Ambon, kau setiap waktu dipuja-puja. Sepanjang masa kota Ambon pasti jaya, begitu. Ini lagu karang kapan? Baru saja? Ini saya 2020. Tahun 2020. 20, 12 bulan 7, 2020. Iya. Ini lagu yang paling terakhir sudah nih. Maksudnya yang ada lain lai? Ada lain. Maksudnya ini ada bulan Agustus ada lai? Saya beta belum bilang. Sabar dolo. Carita lagu ini dolo. Lagu ini keren. Lagu ini keren, musti biking akang satu orang menyanyi dolo. Suruh Cliff dong biking ka. Begini, jang, beta pung lagu ini beta mau. Sapa yang menyanyi? Beta pi kasi ini Taman Budaya biking akang dolo. Oke, siap, setuju. Kasi Taman Budaya. Ya, dia musti masuk akang sama. Ya, oke. Lagu kedua. Lagu kedua, tahun berapa? Bulan 4, bulan 10. 4 10 2013. Iyo, ya. Jumpa berjumpa dengan saudara di tanah orang yang amat jauh. Su paling lama baru baku dapa, la bacarita orang laeng seng usah tau. Sadap. Dudu baku nganga, aer mata su balandong. Aduh. Sio, aer mata su balandong, sio. Siapa mo sangka bisa bagitu. Memang kalu jauh, jauh dari Ambon, hati balisa la dudu tongka dagu. Ah, ini salah. Ada di mana? Mana? Tapi lagu itu kasi beta jua manyanyi kapa e? Yang tadi tu, ade kaka gandong tu. Itu kasi beta jua. Jang kasi orang laeng lai. Itu ade kaka gandong situ. Ade kaka gandong kasi beta. Ibu, beta tanya sadiki ibu. Ibu pung laki ni penyanyi? Seng. Dia tahu untuk pendeta. Ayo ini. Jumpa berjumpa dengan saudara di tanah orang yang amat jauh. Su paling lama baru baku dapa, la bacarita orang laeng seng usah tau. Duduk baku nganga, aer mata su balandong, sapa mo sangka bisa bagitu. Memang su jauh, jauh dari Ambon, hati balisa la dudu tongka dagu. Kuatkanlah hatimu sebagai anak Ambon. Apalagi katong dua ade kaka gandong itu. Ulang, ulang. Apalagi katong dua. Apalagi katong dua. Ade kaka gandong. Begini, apalagi katong dua ni ade kaka gandong. Cuma ini lagu 4/4, 4/4 dan 4/2. 4/2 karena di belakang musik 4/2. Ya. Jadi 4/4 dia punya, dia pung koda, itu namanya koda. Toh, koda tu 4/2. Kalo koda lapas, tarlapas dari lagu, tapi akhir lagu, ending, ending. Ya. Akhir lagu, musik 4/2. Jang sampe kalo kurang tau ampa, salamat. Jadi lagu itu jadi beta manyanyi. Ya. Lagu itu jadi beta manyanyi. Beta kalo ini orang sudah, lagu ini sudah pasti 100.000. 100.000? Terlalu murah. Ayo ancor. 100.000, bae. Katong barantang akang, lalu katong lelang akang kecekan tu. Adoh. 100.000. Ini. Beta pung lagu banya, ada banya skali. Antua ada lia antua pung lagu-lagu tu, hasil antua pung karya luar biasa. Tapi Kota Ambon ni bagus. Kota Ambon tu pasti su kasi Taman Budaya sudah to? Su bicara deng sapa di Taman Budaya? Beta balong bicara, beta, itu hari Semi datang sini. Langsung kasi tunju par Semi. Mana lagu-lagu? Nah, trus? Itu beta bilang, "Tuhan, dia pulang, kan dia su pulang." Soalnya lagu ini 2020 ini musti kasi dalam rangka HUT kota, supaya dong nyanyi di HUT kota beso. Waktu sapa datang rekam Opa Bing nanti beso tu, yang sapa, Igor dong datang. Sapa? Igor, Igor yang ada biking rekaman tu. Ana muda-muda yang datang biking apa, rekaman. Tau? Ya, kalo datang lalu suru dong lia akang, lalu supaya akang HUT kota su bisa manyanyi. To? Beta seng biking ini par HUT kota manyanyi, cuma dong ambe par manyanyi, boleh ambe. Ya, katong dong bilang kata, ya, kasi par HUT kota mar lagu terbaik lah, beta dapa terbaik lah. Kalo ada yang bilang bagitu, beta angka parang ka muka cakalele. Ya. Beta angka parang ka muka cakalele. Mar kalo dong pake salawaku lang, kita dong. Ambon, kota Ambon, dengan julukan kota Ambon manis. Suatu kota yang tenang, penuh pemandangan, dan terkenal pula sebagai ibu kota Maluku. Bukit-bukit dan teluk memberi hawa yang sejuk, bagaikan berkat pada setiap waktu. Itu betul, seng? Betul. Itu betul. Satu berkat tersendiri. Ya, setiap waktu ada. Ya, setiap itu orang tersampai di itu, kata itu berkat, itu berkat Tuhan kasi melalui hawa untuk orang hidup di Maluku, ya, di Ambon. Damai dan tenang di sini dan di sana. Ramai dan senang ada di mana-mana. Oh Ambon, kau setiap kali, Ambon, kau setiap kali dipuja-puja sepanjang masa, kota Ambon pasti jaya. Ya, ya. Bagus ini, beta merasa bagus. Tagal beta rasa bagus, kong beta rasa bilang, beta bisa baca. Ya. Mar kalo yang tarbae, beta robe. Seng, itu positif skali karena endingnya tu pasti jaya. Orang melihat pengharapan ke depan, to, bukan sesuatu yang cuma manis, tapi melihat, ya. Selalu dipuja-puja, dong bilang, "Ih, Ambon ni, Ambon gebe. Oh, Ambon manise, oh." Itu puja-pujaan tu. Iya. Orang, dong seng bilang Ambon paite, atau nggak Ambon asinge. Ambon nano-nano e. Ambon manise. Dari itu beta taru dengan julukan Ambon manise. Ya. Itu musti kembali ke ale pung tulisan kemarin, sepanggal pata tu, Fik. Yang Ambon manise itu. Yang su nai itu, tambah ini lah. Opa. Ya. Istilah Ambon manise tu sapa yang biking? Ya? Opa masih inga seng istilah Ambon manise? Kalo beta dudu akang pikir akang, Ambon ini selalu manis. Dia tu macam, beta berlayar jauh sepada, tinggalkan Ambon, tanah yang manis. Kalau kuingat sampe di sini, dan sampe di sini, beta tak lupa. Jalan dan jembatan, lagi ibu dan ayo Ambon, Ambon manise ini, itu ada. Itu dalam istilah itu. Dong selalu itu Ambon manise itu dalam orang punya bicara hari-hari deng dong punya biking lagu samua. Dan akan menjadi satu julukan, akan menjadi satu sebutan julukan untuk Ambon. Ambon terkenal sebagai Ambon manis, habis. Sebagai satu kota manis. Walaupun beta mo taru satu, mo bikin, tidak ada mempunyai madu, tidak ada mempunyai tebu. Tapi Ambon manis bikin aja. Itu su terbaik, kurang bagus. Iya. Ambil sekali pukul satu kali, sekali di sebutan situ. Iya. Sebab katong bilang, ini apa bilang, musti bilang madu, musti bilang tebu. Sana, seng. Iya. Banyak. Oke. Opa Bing su karang berapa banyak lagu? Malah banyak. Hah? Ada. Barang 1000? Seng. Wah, sama bikin 1000, Om Kos sama bikin 1000 dia parlente. Dia bikin lagu-lagu par maki-maki orang kan. Jadi kira-kira berapa banyak? Kira-kira su berapa banyak dari sejak muda sampe oras ini? Beta bikin lagu-lagu rohani lai. Ya, itu maksud beta gitu kan samua to, bukan cuma lagu Ambon to. Seng hitung. Oke. Kalo begitu, lagu pertama yang beta biking. Ini yang beta mau tanya, lagu pertama yang biking? Cinta Mama. Cinta Mama. Beta waktu dudu, beta pung mama dudu begitu. Beta dapa inga, su kasiang kalo orang tua mati, mana e? La beta juga biking lagu. Ayo mama, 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 mama beta e, sio kasiang. Baru. Sio rasa asing. Baru bilang, asing lawang e. Itu kan? Seng. Mama, mama e. Sio mama su jauh e. Sekarang beta di tanah orang. Sio mama asing, rasa asing e. Tak ada penghiburan, harus tanggung e. Lalu beta over itu, itu yang baru saya heran tuh, beta bisa pindah nada macam itu. Mama, mama e, asing lawang e. Oh Ambonku, tanah yang selalu ku cinta, Ambon dengan telukmu teduh. Tapi mama e, mama saja yang ku minta. Sio. Sio mama, mama, ingat-ingat beta. Ada akang pung begitulah. Iya, iya. Itu lagu yang pertama kali biking. Pertama. Tahun berapa tu? Tahun 50. Tahun 50. Wih. Astaga, katong belum lahir. Beta juga belum lahir. Ya, beta dudu begitu, beta rasa air mata, beta harus bikin 20 lagu dolo. Beta bikin. Di samping itu bikin, ada lai, beta bikin mama tu ada lagu lai. Ada lagu laeng lai, ada lagu mama lai. Mama kata mama pung bae, cari seng ada lai, akang su seng ada lai. Iya. Mama pung bae su seng ada lai, baru mama su mati to. Iya. Ada. Ada lagu itu lai, tentang mama pung bae seng ada lai. Ada. Itu belum kasi for. Iya. Itu yang dua lagu tadi tu, ade kaka gandong deng mama pung bae yang seng ada lai itu par beta. Eh? Yang ade kaka gandong deng mama pung bae tarada lai itu for beta. Mama pung bae itu mana beta lia akang dolo. Beta cuma bilang sabab memang ada lagu, mar beta belum lia akang takang di mana. Ya, pokoknya bakudapa akang tu inga beta saja. Siap. Mau tanya, Opa Bing dolo bentuk band-band apa saja di Ambon? Oh, band-band. Rupa-rupa. Ya, jadi mulai dengan band apa? Ini orang, ya. Beta punya band itu dari belakang mereka, ini, nanti ini aku mau cerita. Ah, ini yang cerita penting. Pertama, ya. Pendaratan di Ambon tu. Pendaratan TNI. Jadi, ya. Memang waktu itu sebelum itu beta su main, ya. Main. Ya. Lalu beta ni ada tidor di kamar muka. Ya. Maitua ada di belakang ada manyimpang-manyimpang. Tuangala, deng Minoya deng pake macam. Ya, tentara. Dia kan, beta kenal dia waktu belum pendaratan, dia tu waktu Belanda juga di sini. Ya. Maeng-maeng deng Mesak Likumahwa dong. Ya. Ya. Datang beta tidur-tidur, beta dengar lai. "Eh, bangun dolo. Ini ada tentara satu datang, dia kali De Minoya kali." Oh, Masya Allah. Jadi waktu itu aer turun nae seng tempo. Di Galala. Rumah tuh harus taturung. Di Mardika ni. Di Mardika, oke. Itu dia maso deng motor, skali ambil maso di dalam rumah. Di beranda, di beranda. Foris. Motor beta turun kamari, tuangala De Minoya. Demi deng pakeang macang, pelor pono ini. Deng sten ada ni. Sten ka pistol, pistol. Iya. Bless you. Dia tadi kata, "Bing!" Beta sudah, dia biking suara beta terus. Sapa e? Suara keras juga beta. Se datang beta pung rumah, suara keras. Beta musti lebih keras. Sapa ni? "Hei, Bing. Bangun, bangun, mari, mari." Beta bangun, mari. Ya Tuhan. Demi, Tuhan. Ale deng pakeang tentara, Tuhan. Bagaimana? "Ada beta perlu skali, beta perlu." Bagaimana? Katong bikin band, main di RRI. Barang RRI baru bangun to. Iya, iya. Bunanta Sakota kapala situ. Iya. Kapten. Katong bikin band, katong maeng di RRI dulu. Beta seng ada Hawaiian gitar. Sudah ada. Katong lima. Beta, dia bilang dia, John Mainase, Rene Rehatta, Rene. Alex de Fretes. Dia yang pung gitar, iya, gitar. Dengan beta, kalo katong lima orang. Ah, betul-betul. Iya, betul. Des eso baru pi di RRI, la katong latih. Latih seng sampe sehari deh. Katong maeng di RRI. No, waktu itu pagawe-pagawe dorang dapa gaji, sesudah itu 38, 80. Itu ka 38, 80 itu tapi su gaji besar tu. Sama skali orang pukul rata 38, 30. Jadi beta juga dapat. Wah, lama beta seng dapa gaji. Itu yang terbaik. Iyo. Orang-orang dapa gaji, beta 2 bulan seng dapa gaji. Su kerja su 2 bulan seng dapa gaji. Manahan sa. Beta punya pangkat jua dapa turun. Jadi, Opa Bing pernah jadi pegawai RRI maksudnya? Seng, beta waktu itu beta su karja di rumah sakit to. Su karja di RST? Iya, oke. Iya. Beta kan waktu Belanda beta su ada, beta su mulai dengan su dapa klar sudah. Iya, iya, iya. Sudah. Iya. Tuangala, dong masuk itu, 5 tahun beta pung gaji turun jadi penulis. Sudah 5 tahun coba. Kalo orang lain, orang su berhenti. Iya. Ya beta seng begitu. Iya. Lalu seng, ya seng dapa gaji. Jadi beta ni pi bagemana ada saja. Ada yang bisa. Nama band apa, Opa? Opa pung band pertama kan nama apa? Nanti, band pertama ini, katong kan belum, beta ni su lupa dia pung nama lai, barang maeng. Katong mulai maeng. Mulai maeng di RRI. Tu barmaeng pertama, dong kasi beta dapa 100 rupiah, 100. 100 rupiah? Iyo, orang lain pung gaji satu bulan 38, beta su dapa 100 rupiah. Jadi, pasti beta pung dapa 100 rupiah. Akang pung eso beta pi karja, lewat 2 hari, 3 hari, beta beli calana sharkskin satu, dengan sepatu satu harga. Sharkskin harga 42 rupiah, deng sharkskin harga 39, masi ada kepeng sisa. Pi karja, ana-ana karja di sana dong dapa lia pake pakeang ini, harap pake bagus, gaga e. Beta bilang, "Dengar beta pung carita. Dengar beta pung carita par dong. Kamong orang kan dapa gaji sampe skarang pas dapa gaji to. Beta ni seng dapa gaji. Su 2 bulan seng dapa gaji. Dong su dapa su 76 tu. 76 lebe, beta seng dapa apa-apa. Jadi beta maeng di RRI supaya tau, satu kali maeng 100 rupiah." Itu mana? Dong taciki beta dapa 100 rupiah. Satu malam. Aku mau kali minggu berapa, minggu berapa. Ada yang orang seng siaran, katong maeng isi tamba lai. Jadi kalo dapa isi tamba itu dapa 200 rupiah. Wah, beta dapa, beta konap sia deng kepeng waktu itu. Ana-ana sadar. Iya. Baru makan di KMK lai. Seng beli makan, makan di KMK. Jadi dong di sana, dong di KMK ada yang kanal beta lai. Sudah, sudah. La beta bilang, KMK itu apa, Opa Bing? Komando militer. POM, POM. Komando Militer Kota. Komando Militer Kota, KMK. Iya, KMK. Ya, sekarang POM. Itu Plaatselijk Militair Commandant dulu tuh. Ya, oke. PMC. Sapa komandan? Seng, Plaatselijk Militair Commandant. Oke, oke, Plaats Militair Commandant, ya. Bahasa Belandanya. Plaats Militair Commando itu. Ya, ya. Begitu. Jadi bermaeng-bermaeng kamari, su dapa kepeng, oh, pigi KMK makan, bawa pulang makanang lai. Jadi, Alex ini yang punya gitar, dia main sana-sana deng beta sa. Alex kenal orang tu minta apa-apa. Ada minta kacang hijau bawa pulang, rupa-rupa. Satu kali kamari dia manyanyi, Alex manyanyi, ni Demi ni satu. Alex manyanyi kan bagaimana suara kan apa-apa kan, Demi bilang, seng, aseng, dia manyanyi sama parampuang jahat. Artinya begitu. Dia marah, dia berhenti, dia kena main, malah kata stop bermain. Main tar sekali. Terpaksa musti bilang itu, dia nama sapa, apalagi Adela Pati. Dia biking orang taratur, main terus. Wah, main di musik ini beta paling setengah mati. Opa Bing pung Hawaiian pertama tu kapan? Punya sandiri? Ya, ini beta mau carita akang ini. Ini beta carita. Lanjut. Itu Hawaiian pertama akang. Ini Maris beta pung sudara terbae lai. Dia, itu pertama lagu-lagu yang beta kasi, dong kasi for sapa, Ronny Loppies to. Ronny Lopez. Iya. Sampe skarang beta seng dapa satu lai. Oke. Lalu Maris ini, kan Maris kerja deng Ronny. Lalu Maris bilang, "Beng, Beng punya Hawaiian taru satu, bisa taru di sana dong punya itu to." Ya. Barang musik, kota musik dia punya tampa itu masih ada to. Di mana? Di museum sana? Ya, sana pun ada barang-barang yang itu kan, karya lah, kata karya pun kan, punya viol juga taru di situ. Oh, kata pung viol. Jadi beta pung Hawaiian beta bikin sendiri. Beta mulai bikin itu barang. Beta di Jakarta nomor satu beta cari itu, papan tipis. Situ waktu itu tripleks dong kurang bagus. Papan tipis beta barapa di sana. Beta bawa akang, ada bahan. Plywood, plywood. Lalu beta bikin Hawaiian sandiri. Mo bikin tu, mo bikin mana? Bikin di sana gereja di Tantui, gereja polisi dong di situ. Oh, iya. Di gereja. Efata, Efata Tantui. Pandeta Leuri di situ. Ya, Pendeta Leuri. Lalu beta bilang, antua barang biasa di rumah, "Ada kayu, kasi beta bikin Hawaiian satu dulu." Katanya, "Lia situ ada di gereja." Beta dapa kayu, kayu bagus, kayu linggua bagus. Ya beta gergaji akang, beta skap-skap akang semua. Beta biking akang semua, beta biking model besar bagus, basar. Beta biking sampe pake tujuh tali. Itu beta su biking dia punya ini semua kelar. Tali. Jadi skarang akang su kelar. Lalu Dan Pattisina kasi beta skru for akang pung kaki itu semua su kelar. Jadi belakangan Maris bilang, "Beng, Beng punya apa, katong taru di situ sebagai barang itu." Koleksi. Iyo, koleksi. Jadi beta bilang, "Iyo, mar begini, beta bisa taru, tapi ale musti ada permintaan dan penerimaan, tanda penerimaan." Jadi beta bilang, "Maris bikin satu permohonan, lalu su terima akang tu, bikin satu penerimaan dari beta." Iyo, nanti Ronny pulang dari Singapura. Wah, malah dia pulang dari Singapura sampe skarang seng dapa. Malah dia kasi tunjuk akang di televisi dia. Seng, beta seng tuntut, beta tu orang lain buat, beta seng bisa. Beta seng mau balas orang. Karena pembalasan adalah hak Tuhan, habis perkara. Amin. Beta seng bikin apa. Beta seng mau balas. Sapa bikin terus beta pung hati, dia harus bertanggung jawab ke Tuhan. Beta seng mau balas apa-apa. Beta begitu. Jadi beta tau kalo seng, barang beta minta akang pulang, to. Seng. Maris jua seng datang sampe skarang. Jadi sudah. Sapa dia rasa diri betul, dia betul, sapa rasa diri bersalah, itu se pung tau. Iya. Beta seng tuntut lah itu barang mahal, tapi beta tuntut kebenaran. Kerja itu tuntut besar. Dan apalagi kalau mulai pimpin satu wadah yang betul-betul negeri punya, betul, ke sana betul. Beta seng suka begitu. Itu beta tidak rugi. Sebab abis itu beta bikin Hawaiian banyak, beta jual Hawaiian banyak par orang. Akhirnya kata, wah. Beta su parna dapa lia Opa Beng pung. Beta bikin Hawaiian. Opa Beng selain bikin Hawaiian, su parna bikin lukisan lai ka? Lukisan? Iya. Melukis ka atau Opa Beng ada bikin apa lai selain bikin Hawaiian? Beta bikin lukisan, beta taru di Sibu-Sibu, wali kota ada maso, taru di situ. Beta bilang, waktu itu, Vicky ada situ. Iya, Vicky. Vicky taru dia pung harga. Iya. 3 juta kalo seng salah. Dia seng lia. Tar mau jua, beta bukan padagang-padagang itu. Beta kalo orang minta bikin, beta bikin. Kalo for bikin lukisan par jalan jual akang kaliling, Pak. Iya. Tapi orang minta. Ale kira beta lukis orang pung foto. Iya. Sampe selesai beta hitung-hitung ada amper 130 ka begitu. Ada tu. Sampe beta pi di Belanda. Sampe di Belanda kamari dong bilang, ya Tuhan, sampe beta undang beta pi dong rumah dudu, Tuhan, beta bilang, sapa lukisan paling bagus ini? Sapa lukis paling bagus? Beta sampe lia, Tuhan, ada beta pung nama sandiri. Iyo. Betul. Beta lukis banyak. Gubernur Sumeru dulu, tentara to. Iya. Ontua, Nyong Kastanya datang di beta, "Ale, beta su bawa ale pung nama begini." "Ngapa, for apa?" Kata lukis. "Ale seng usah bawa orang terhadap beta pake lukis. Ale terus sama begini." Kata, "Apa itu su kasi kenal ale?" "Nah, seng usah ale kasi kenal, orang su kenal lebih dulu." Mengapa? Ale bikin ini gubernur pung foto, orang bikin foto, ontua bilang akang, oh, terdua buat saya bukang muka begitu. Padahal beta su pi di orang, orang mo kasi akang orang yang foto tu, yang bikin tu, dong bikin akang, dia kasi akang par beta bikin, beta dulu pikir, beta tar mau ya, beta bikin orang taru orang pung nama sa. Ya. Jadi dia seng kasi, dia yang kasi. Lah, Nyong bawa akang di beta rumah. Beta bilang, "Nyong, mengapa ni?" Kata, "Ale, beta su bilang par dong untuk ada beta pung pelukis satu yang paling gagah, dia akang bikin bagus." Kata ale pi angka beta pung nama seng orang, beta seng kenal orang-orang lai. Lalu beta bilang begini, ini akang carita rame. Hari waktu itu ada di rumah. Nyong datang, beta bilang, "Nyong, ale laeng kali jang bawa beta pung nama dulu. Orang su kenal beta banya, ale bawa nama itu su tarlambat tu. Orang su kenal dulu." Mar sudah, seng apa-apa. Lalu dia bawa akang, dia bilang, "Nih, dapa foto ini." Beta lia, ya Tuhan, ada foto ini orang kas for beta bikin, mar dong bikin seng jadi akang. Tapi beta seng bilang akang par dia. Nyong, ale, beta ambil akang, dia pulang, beta trus pi di jiku beta biking akang. Beta biking akang kalar. Akang pung eso amper kalar na, su amper kalar, su beta lakas biking sama skali, barang yang hitam putih saja. Beta su biking kalar, su amper kalar, beta bilang, "Hari, se pi di Nyong di tingkat tiga di atas di kantor gubernur di bagian..." Yang stenografi itu. Ya, steno. Bilang, "Nyong, datang dulu." Ini beta kasi Nyong gemetar dulu, gitu. Dia su bikin gemetar beta muka tuh. Nyong punya, Nyong kata, lalu Hari pulang ada beta bilang, "Mana?" "Su bilang dia, katanya nanti dia datang jam 1 jua, sebab ada orang dia pung karja banya, harus 1." Se datang mo bilang beta mo lakas biking, ose kalo bilang se mo bilang karja banya, mar beta seng parlu. Se datang beta biking se dulu. Beta lia su amper jam 1, beta ambe deken strep tu, beta bapake, biking diri saki. Jadi, katong pung pintu tu pintu mar kaca. Iya. Beta tu, beta pung pina itu guling-guling di tampa. Jam 1 ni, terlia lai, terdengar lai, nyong su datang. Nyong tok pintu, tak, tak. Halo? Beta tadosa. Nyong pung salaka. Beta mar nene moyang, Tuangala, panggil orang bale tutup pintu lai. Coba lia tu. Beta bangun, beta dedekan, beta pas-pas. "Nyong, ngapa?" "Tuangala, ale saki?" Beta kudung, ale saki tu, Tuangala, di dalam hati. Sekarang se bisa gambar ni jua. Se barmaeng deng beta, beta barmaeng deng se lai. Beta nyong, beta badan tar sadap skali. Mar beta su gambar su amper kalar, akang tinggal di jiku begitu. Lalu beta bilang, "Nyong, beta kamari beta su biking akang, beta su kalar bintang-bintang, su kalar sama skali. Su kalar, bukan cuma kurang biking bersih sa. Dapa akang di jiku sana, nyong, kalo ale lia beta, mar beta saki ni." Nyong ambe, nyong pi sampe, nyong di balakang akang, "Tuangala, nene moyang, su kalar bilang balong." Se bilang, "Kalar di mana?" Itu ada belum. Kata, "Iyo, mar su ini ade." Nyong, ale ini tadi kalo orang laeng, barang dia deng beta tu lagi baku nyadu. Iya. Ale tadi karna orang laeng, nyong, beta su usir ale dari kamaring tu. Kalo orang laeng, beta su usir ale. Mar seniman itu dia pung kalakuan seng begitu. Oke. Akang kalar, kang. Beta bilang, "Se beta bawa akang mana?" Kata bawa di kantor gubernur jua, sampe sekretaris ada untuk kantor sekretaris di Batu Gajah di skolah. Beta bawa akang lai. No, beta lukis orang itu hari biasanya satu foto tu ada yang 30, 40 ribu. Ini beta bawa sampe kamari, gubernur belum dudu, seng ada. Akang sekretaris pung, beta dudu, padahal sekretaris ni beta kanal bae. Dolo beta pegang Eskulap di rumah sakit. Eskulap itu apa? Eskulap itu apa? Radio, radio. Radio, ya, harus tahu. Radio Eskulap, RST punya. Dia, ya apa, orang tua tu sekretaris gubernur tu, orang tua jadi ini par katong pembina. Dia su antua kenal itu. Lalu antua mo sampe kamari, lalu nyong bilang kata, "Nyong bagaimana? Gambar sudah?" Kata, "Sudah." Sudah. Bagaimana beta bilang tu? Oh, antua apa? "Ih, mana?" "Saya, beta bawa lukisan." "Oh, ini lukis." Ya, lukis. Antua lari, pi lari, pi bajalang, antua berjatuh, mulai capat. Antua sampe, antua ada gambar juga, "Wah, lah ini boleh." Antua, mar gubernur belum ada. Gubernur sampe kamari. Dia bilang, Tuangala, gubernur bilang, "Itu baru iya, iya. Itu saya punya foto betul, gambar bagus." Mar datang bayar, dong beta musti tanda tangan kuitansi, delapan biji, delapan urat, delapan daun. Cuma bayar 10.000. Beta pung dalam hati, orang pertama di Maluku sini ko bayar, rakyat bayar cuma 40, 30, beta di seng perlu lai. Sudah jua, katong jang perlu, orang bilang katong perlu kepeng, beta memang perlu, lukisan dong musti hargai itu. Siap. Lalu terus sesudahnya itu, su kase, akang punya eso ka lusa, dong punya anak nama sapa tu lai. Dia bawa gubernur-gubernur pung gambar sama dia bakar, dia bilang, "Bing, dong minta kalo boleh, Bing gambar gubernur." Beta bilang, "Pi lempar se pung gubernur pung nama." Oke, Opa Bing. Itu ada sapaan dari usi nama Lintang Astri. Opa Bing bilang selamat sore dolo for yang ada, Lintang Astri. Beta seng talalu tau sapa, tapi Opa Bing salam saja, bilang selamat sore samua. Ya, selamat sore semua. Ya, selamat, sehat ka, apa baik itu ka? Sudah, beta sudah ada baca di sini ada ucapan-ucapan for beta, beta minta terima kasih. Maski beta belum kenal sapa lai. Mar beta tu musti harus. Ya. Ucapan itu beta harus tanggap. Ya. Terima kasih banyak. Ya. Ya. Oke, Opa Bing sehat. Terus dong bilang Opa Bing jago. Di sini bilang, Opa Bing jago skali. Seng boleh bilang jago, ya. Jago cuma Tuhan saja yang jago. Amin, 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 amin. Oke, jago carita lai to. Ya. Jago carita, dari tadi carita seng abis-abis. Ini su mau 1 jam, dia su kasi warning. Oke, lanjut dengan yang lain dolo. Makang gabeng, minum teh. Jang lupa lagu for beta. Bos, jang lupa lagu for beta. Oke, basudara semua, itu tadi bincang-bincang, bacarita sadiki dengan antua maestro musik Indonesia. Ya. Oh, Nyong Bing, antua seng mau bilang antua, antua selalu mau bilang Nyong. Dan ini sesuatu yang baik yang sore ini katong bisa alami sama-sama, bersyukur semua ada sehat, semua ada baik, dan harap semua basudara juga sehat dan baik. Ini gambaran di rumah sadiki, beta mo tunju penghargaan-penghargaan. Kalo seng terekam dengan baik, tapi paling tidak bisa lihat itu foto dengan Mister President Jokowi dan Om Ridho Hafiedz, ya. Ada yang lain, ya, penghargaan-penghargaan. Ini yang tersimpan dan terkoleksi. Nah, ini yang paling bawah nih, ini lomba di Jakarta yang dapat nomor 2 itu, lomba Hawaii, ya. Ini sesuatu yang ada di sini. Dan itu ada hal-hal yang lain yang terpampang di sini, ada gambar, ya. Dan itu hasil lukisan, salah satu lukisan karyanya Opa yang baik sekali. Oke. Syukur untuk segala hal yang terjadi. Beta kira, banyak karya, banyak potensi yang katong punya. Yang paling penting itu adalah apresiasi. Apresiasi itu bukan cuman soal uang, tetapi apresiasi itu bisa dalam bentuk kesempatan dan kasih rasa terima kasih kepada orang lain, dengan bilang terima kasih. Itu pun sudah sebuah apresiasi. Dan yang paling penting adalah bagaimana, seperti tadi Opa Bing bilang, jang katong mengkritisi, menjatuhkan. Tapi mari laeng gandeng-gandeng laeng, laeng tolong-tolong laeng, supaya Ambon bukan cuman dapat predikat dicap sebagai City of Music dari UNESCO, sebagai kota kreatif berbasis musik, tetapi musik itu harus bisa menghidupi, ya, orang bilang membangun ekologi musik. Ekologi musik, what is about ekosistem musik, ya? Ekosistem musik itu harus melahirkan karya, berkumpul bersama-sama di dalam komunitas, membangkitkan kebersamaan, tapi juga bagaimana musik itu bisa menjadi sebuah industri yang menghidupkan. Menurut beta pribadi gitu ya. Jadi, pemusik itu dan musisi harus bisa hidup di dalam kota ini dengan karya-karyanya yang dihasilkan. Beta kira itu begitu dolo dari beta untuk sore hari ini. Next time, katong akan juga ketemu dengan tokoh-tokoh yang lain yang telah menghasilkan berbagai-bagai karya besar dalam katong semua pung hidup. Tuhan berkati katong, tetap sehat, tetap kuat, tetap maju, tetap melakukan hal-hal yang bisa menjadi berkat untuk banyak orang. Sekali lagi Tuhan berkati, sampai ketemu di Bakudapa yang berikutnya. Dengan ini beta, Reza Syaranamual. Selamat sore.